Hei, meic kaguayna asai hei pri dang khat nang king chamlou da kho, azanc ruina Guikhanliu Malingmei. Asai kinglou da nimei pri ruina, Ravguangc khou meic kaguayna lwmna bam kho. Nam khat khou, uza pu lena student ganv khat pu hei lungc cham mak bam khwan e. Uza pu tei ruina katuang student pu tei chamchuina chamlouna bam khwan e, khatni student pu tei ni lat piu chuina piuna kanei hei lungc cham mak neih lana lungc a bam khwan e. Kumna lungc guangmei ganv khou neih khat hei student pu tei kamei ram bam khat tat mak the nuh makmei tuang guang the. Kumna meic pu student pu tei tat ni the twna tat pat the, tat patmei ganv khou tingneih sina guang khwan the. Kum tim thu kamei han guang nuna katuang uza pu tei sa the, tingneih simei zaeng rui ai tat ngam mak khe twna sa the. Hei ganv khou tei uza pu tei ruina katuang student pu khou tei sa e, aniu ruina tat ni the, tat pat ni the twna ninglou kan ni the thu, kaza azuh tingneih si bam nuh e, tingthim ganv kaina bam nuh e. Thiammei kaza azuh rum khwan sini aniu ngam khang Ravguangc khou lwmlouna tat pat ni the twna katuang uza pu tei ruina chamchuina chamlou tim thu student pu tei ni lwmmei, Ravguangc khou lwmna katuang uza pu rui saloumei ta piuna kamei tat dat the. Kumna kamei pingmei tuang mak nga kamei tat nimei bam tei tanglou the. Kumna neih khat thau datmei ganv khou katuang uza pu tei ni katuang student pu ruina tat kanmei chang tei tat dat khang kage nai the. Kumna kamei ni tat dat ni the twna bam ganv khou tingneih hei si guang na the. Kum sini na kamei tat nimei tuang tei tat ni the twna uza pu tei tingneih si bam khwan si kamei ni tat pat the. Tat patmei ganv khou katuang student pu rui kan kanmei duithu bak tei kamei ariu dat the. Duithu bak tei howmei ganv khou kakhou pingmei rammei rui padik the. Kamei kan ngam nuh ni kan ngam nuh lam ni twna kakhang pingmei rui padik the. Katuang ngam khou na ninglouna ai hei kan ni the, dui lip ma dui zuan dap ni twna kamei pingmei azuh na the, kum e tiki thu kan ni the twna mei kan pat the. Kumna kan suang nga dui khou tei kamei zuanna tat kan the. Hei tei kum twna cho the, katuang ram, katuang pumtan khou na nganglouna Ravguangc tuang pumtan ta amuhlou timei zaeng rui e. Mei tuang pari khou rui salou nim thu, nang anei hei ni Christianmei khat swna, Ravguangc ta lwmmei khat swna, Ravguangc tuang lat kang thay ngam mak bam nuh e, meic ram khou ni Ravguangc tuang lat kang gaymei tei salouna, Ravguangc tuang ngam azuh salou dilouna bam nuh e. Meic ganv khat ruina ryanra bammei ganv khou Ravguangc tuang gaymei tuang pari, Ravguangc tuang ngam azuh pari, Ravguangc tuang lat kang pari na salouna bam nuh e. Anei ruina salouna bammei tei thu Ravguangc ta piu, Ravguangc ta laalou chakna, lwm chakna taanc pat kan nuh the. Kum e tiki aniu tuang panty khou kalingmei nthiammei guang ganv khou nang anei bui swna bam cho? Lwmsimei ruina lwmmei tat ti ama ne. Hei zaeng rui lwmsi tu mak nga lwm ntip ma aniu ni rik ngammei nunc tei sw khou tu tei meic kaguayna khou kariatlou ning tuang the. Doubt drowns you, but faith saves you. Chuloumei kaguayna ta thuanc ku the, Ravguangc ruina mbuna suaihiam tiiloumei sw di tho.